U MDC ka Congress u R Pariñ ha ka dorbar lyiur ka JHADC da kylli u katwon tylli ki dorbar chnong wa hap hapoh u pud ka Jowai Municipal Board, yeiwa u Executive Member u E Shadap da jubab u wa em 20 tylli. Hajrong ini u Pariñ da kylli u, yi wa em hok wow e ya ki NOC cha ki bru, na seiñ wow pynman ya ki trade fair, fete wa kiwi, yeiwa da jubab u Shadap wa ka Council wa em bor wow e yeini. Choh choh u Pariñ da kylli u wa kammon u leh ka Council lada ka Jowai Municipal Board e NOC ko wow pynman ya kini ki jait yaw, yeiwa da jubab u Shadap wa daw phah hajir ya ki. Dorbar Chnong are there in West Jaiñtia Hills that fall under jurisdiction of the Jowai Municipal Board? If there are any, kindly provide the name of such localities or Dorbar Chnong. The answer is 20 numbers. Em u sñiaw satisfied bha ya kani ka answer yong kani ka jingkylli. Wa na u EM in charge wa ka Saloni Colony ni man tu hap ko hapoh ka jurisdiction yong ka municipal wa nuntok wa. Wa ko pyntikna ya kani ka wei. Mister Deputy Chairman sir, ka supplementary question wa da raise u Honorable Member. Tæ katkam wa da yoh phi acknowledge da attach ya kani, wa em ka jubab ka jingkylli ko wa da ong ka bru katwon tylli ki dorbar chnong, da em ka jubab ko wa hau, tæ da attach lang ni ki ha kani. Katkam ko da em kani ka list ki tu ban di, kiwa hau ko. Kayi toh kani ka jingkylli man ki kami. Agi katu ka snem ka chadien. Em soo san tylli ki dong lane ki dorbar chnong kiwa yaleh pyrshah wa ki ym pdiang ki ya ka municipal board hapoh ka chnong ka yong ki. Tæ ka jingkylli ka yong nga man ka kami. Ka supplementary question ka nyngkong. Toh hi wa waroh kini ki 20 tylli ki dorbar chnong kiwa toh pait da ka municipal board. Psiah ki cha ka municipal board da ka mon yong ki mo. Psiah ki da ka jingpynbor na ka liang ka council. Mister Deputy Chairman sir, kam ju ya Honorable Member wa da raise ya ka supplementary. Nga na ka liang ka yong nga kawa em in charge, ka sñiaw dang ni wa yow sa wa em kiti ki chnong kiwa da chah pynhap jubor ya hapoh ka jurisdiction yong ka municipal board. Tangwa ya kani, tæ ka da toh dang ni TV, ila ki department ka yong iwa yong u, u bat ka ya kini ki bynta, kawa yong u sawthuh i ka ya ka soo yong ka dong ka chnong, kawa da toh hap ka ko municipal board, de wa pynbor wa pynhap jubor i ka, da ki u sawthuh yow pynbit pynbiang ki jingkam. In addition Mister Deputy Chairman sir. Ye kini kini chnong di, di wala em sa ko municipal. Na ki to friend do, si to di, tu do ko na ki la ki. Ba ki tu ko cha, ka bo yo di, man di ka tæ la, ten ko la ko ba. Municipal. Khublei chibun ya u in charge kamjooh ya u CEM ya u Prime Minister, u pynchai su ya katu ka jingkylli, ka supplementary yong nga. Ka supplementary ko a, lada pait i ya ka power and function wa ka bor yong ka municipal board. Wa i tip na ka council, lane wa u yoh ya ka jingchia na ka council. Wa hapoh kini ki thaw, lane hapoh kini ki 20 tylli ki dorbar chnong, iwa em hok, iwa em hok wow e NOC, lane wow issue ya ka NOC, ha wow pynman ya ki mela, ya ki trade fair, ya ki fete, kam ter ter. Ka district council namo, ka municipal, wow em hok, wow toh hok, wow e ya ka NOC. Wa u tip. Mister Deputy Chairman sir, phi wi toh ko ni. Council em ko ka hok ko e ka NOC. Bendri ti wapan ki municipal ka ni. Council em ko ka hok ko pura ko issue ye ki NOC ni mynta. Ini ki. Kino kino program ko ko. Respond your in charge, sir, with a supplementary question. Choh choh, lada ka municipal, one question mat, ka kam ka power and function yong ka, wow e, lane issue ya ki NOC, cha ki company, lane cha ki dorbar chnong, lane ki wan wan ki bru, samen, ki u pynman, ya kam kini ki program. Wa ka tip, kayi ka action, kawa ka council konkret. Lane kayi ka nongrim ko gen ka council hei to ko gen. Mister Deputy Chairman sir, kam jo Honorable Burom wa e ya ka tui supplementary, hei to ko ni. Lada em kiwa kam kitæ, re ka District Council ka na hap summon ka ki District Council yu sa ko ki. Haka ye ka nongrim, ko wa ka di issue ko lane wow cancel ko ya ka council ka NOC.